لقيست اد توشكاد غ وارّاتن ن ربي. دنوب يزوارن. يزدغ آدم ولا تمغارت نس غ لجنت. يكاتين غ لجنت اد يان ولگماض. يگا ولگماض والي كولو غ يلا لغدر غ گر لوحاش. ييلي گيس شيطان. يان واس، يسقسا ولگماض تمغارت: إيس يصحا إيس اون ينا ربي اد ور تشتام غ شجرت ن لجنت كولوت؟ تنا ياس تمغارت: وهوي. لغلت ن شجرت لي يلان غ لجنت، ينا ياغ ربي شات گيس. ولايني لغلت ن شجرت ن توسنا ن ما يعدلن د ما يهرشن، ينا ربي ا گيس ور تشم ولا تگرم اس، اد ور تمتم. ينا اس ولگماض: وهوي، ور را تمتم. ولايني ور يري ربي اد تگم زوند نتان، تيسانم ما يعدلن د ما يهرشن. تيري لغلت ن شجرت ان، أشكو تزضار اد اس تفك توسنا، ولا تفولكي إي ماتشا. تش گيس إيميك، تفك گيس إي ورگاز نس ولا نتان لي ديدس يلان، يش گيس. غ لوقت اد، يسان يلما إيس ور لسين يات. گنون إيفراون ن شجرت ما س ا نتالن. إيميك س ا سفليدن إي لحس ن ربي ار يزيگيز غ لجنت. ار حضون غ گر تشجارين. يغري يلما ربي: آدم، ماني غ تليت؟ ينا اس آدم: سفلدغ إي لحس نك غ لجنت، إيكصاضغ، حضوغ أشكو ور لسيغ يات. ينا اس ربي: ما داك يملان إيس ور تلسيت يات؟ إيس تشيت غ شجرت لي ف ك وصيغ ا گيس ور تشت؟ يواجب ت آدم ينا ياس: تمغارت لي ديدي تسمونت ايي ت يفكان، شغ ت. يسقسا ربي تمغارت ينا ياس: ما يگا غاياد تسكرت؟ تواجب ت تمغارت: يغدر يي ولگماض. ينا ربي إي ولگماض: لعنت نك را تزيگيزت ف وحليگ نك كول تودرت نك، ولا را تشتات أكال. راد سكرغ لعداوت غ گراك د تمغارت. ولايني أراو ن تمغارت راد ياشك، را يمزي أگايو نك، ولكن راد اس تقست غ وورز نس. يلعن ربي تمغارت ينا ياس: راد سگوتغ تمارا نم إيغ توسيت أحليگ. أنگاز ا س را تاروت تاروا. لعقل نم را ن ييلي غ ورگاز نم، د نتان را فلام يحكم. يلعن ربي أرگاز ينا ياس: أكال لي را تكرزت را گيس سمغيغ إيسنان. لعرگ ن يگنزي نك ا س را تشتات أغروم. را تمت تدوت س واكال لي غ تخلقت. يسكر ربي تيملسا غ يلم ن لوحاش. يلما ينا ربي: ها آدم غيلاد يسان ما يعدلن د ما يهرشن. يخصا آدم اد ور يش غ شجرت ن تودرت باش اد ور يدر أبدان. يسوفغ تن ربي غ لجنت، يسرس لملايكا ا ت ضوفن. تارو گوت ن تاروا غمكلي تن يوصا ربي. ولايني موتن ور تا زرين أرگاز لي را يفوكو مدن غ لحشمت ن دنوب نسن.